असोज 11 व 12 गते बद्दिक वा वयाः दुबानय् लाःगु मंगलमार्ग अन्तर्राष्ट्रिय बौद्ध ध्यान केन्द्रय् थुथाय् सफा यायेगु ज्या जुयाच्वंगु दु। यल महानगरपालिका वडा ल्याः 13 नखु करिडोरय् दुगु ध्यान केन्द्र नखु खुसिया बालं दुबानय् लाःगु खः। नखु खुसिया बालं यानाः जःखः बस्तीलिसें ध्यान केन्द्र नं दुबानय् लाःगु खः। एउटा त्यहाँबाट ल्याएको थियो, होइन? एउटा त त्यहाँ। मान्छे गायब भयो। आः ध्यान केन्द्रय् मुनाच्वंगु ध्याचः सफा यायेगु ज्या जुयाच्वंगु दु। नमो बुद्धाय, भगवान बुद्धयात सादर वन्दना। जिगु नां सोम भन्ते। जि थन हे बिहारय् आवासीय भन्ते खः। 2081 साल असोज 11 व 12 गते तसकं वा वःगु कारणं यानाः नेपालय् विभिन्न थासय् तःधंगु क्षति जूगु खःसा न्हूगु नं निर्माण जुयाच्वंगु थुगु मंगलमार्ग ध्यान केन्द्रय् नं तसकं हे वा वःगु कारणं यानाः बिहार एकतला चाहिँ नि दुबानय् परे जूगु खः। थथे बिहार एकतला चाहिँ नि दुबानय् परे जूगु जुयाः गुलि नं चाहिँ नि भौतिक कथं तःधंगु क्षति जूगु खः। नापनापं झी धम्महल, भान्सा कोठा, अथे तुं च्वनेगु कोठा नं लखं चाहिँ नि भरे जुल। अथे तुं थथे क्षतिपूर्ति चाहिँ नि तसकं हे जूगु खःसा झीसं थ्व बिहार हानं चाहिँ नि धार्मिक गतिविधि न्ह्याकेगु लागि यक्व हे ज्या बाकी दनि। सरसफाइ यायेगु, अथे तुं चा वांछ्वयेगु, अथे तुं दुने गुलि नं जुयाच्वंगु चाहिँ नि क्षतिपूर्ति पूर्ण यायेगु लागि यक्व हे ज्या यायेगु बाकी हे दनि। तर न्ह्यागु जूसां नं थुगु प्रकारं तःधंगु हे बिहारया लागि तःधंगु चाहिँ नि क्षतिपूर्ति नं जूगु जुयाच्वन। छलपोलपिन्सं दुने वनाः नं स्वयावन धाःसा अथे तुं झी वरिपरि नं चाहिँ नि तःधंगु चाहिँ नि क्षति जूगु जुयाच्वन। तर न्ह्यागु जूसां नं थ्व क्षतिपूर्ति अथवा न्हापा थें धार्मिक गतिविधि न्ह्याकेगु लागि छुं हप्ता चाहिँ नि लगे जुइगु नं जुयाच्वन। ध्यान केन्द्रयात पूर्ववत रूपं सञ्चालन यायेत ध्यान केन्द्रया दुजःतय्सं ग्वाहालिया लागि इनाप याःगु दु। 2081 साल असोज 11 व 12 गते तसकं वा वःगु कारणं यानाः झी न्हू नं निर्माण जुयाच्वंगु मंगलमार्ग बिहारय् नं तःधंगु क्षति जूगु झीसं छलपोलपिन्त जानकारी बियाच्वना। व हे क्षति अनुसारं थ्व क्षति चाहिँ नि कम यायेगु लागि अथवा हानं झीसं धार्मिक गतिविधि बांलाक न्ह्याकावनेगु लागि झीसं चाहिँ नि बिहार सञ्चालन यायेगु लागि, निर्माण यायेगु लागि झीसं राहत कोष झीसं चाहिँ नि सञ्चालन यायेगु मतिइ तइगु खः। व हे अनुसारं झी कमिटी दुजःपिं वसपोलपिनिगु सल्लाह सुझाव कथं बिहार मर्मत यायेगु लागि, अथे तुं सरसफाइ यायेगु लागि झीसं चाहिँ राहत कोष सञ्चालन यानाः झी सकसियापाखें ग्वाहालि कयाः चाहिँ नि हानं थ्व बिहार चाहिँ नि बांलाकाः यंकेगु लागि छलपोलपिन्सं थःथःगु थासय् च्वनाः सहयोग ग्वाहालि यानादी धइगु मतिइ तयाच्वना। व हे अनुसारं छलपोलपिन्सं बिहारय् दुजःपिं, पदाधिकारीपिन्त सम्पर्क यानाः छलपोलपिन्सं यथाश्रद्धा सहयोग यानादीत नं अनुरोध यानाच्वना।